Tanto vedo la Torre Eiffel. Eccolo qua. No, comincio già a temere. Jean Don. Don. Formidable. Formidable. Il mimo, eccolo qua. Il mimo più, sì, più scarso di Parigi. Buonasera, Jean Don, in diretta. Eccolo qua. Bonsoir, mes amis. Bonsoir, mes amis. Je suis l'animateur, je suis le mon amour, je suis le Tartufon, je suis Catherine Deneuve. No, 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 no. Je suis monsieur Jean Don. Jean Don, eccolo qua, in formissima, direi, Jean Don. Ouh là là, ouh là là, comment ça va, comment ça va? Tuto ok, tuto ok? Sì, molto bene, caro amico. Sì. Finalment, le Nadal, se lo son cavà da ieu. Sì, dai, dai. Sì, sì. Eccolo. Oh, Marie Le Pen, Marie Le Pen. No se ghe ne podea pì. In Fransa i dis, è rivà l'Epifanie, cusì de feste no ghe n'è pì. Ah, sì, beh, più o meno, più o meno. A proposto de l'Epifanie, sì, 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 dica. St'an a Paris l'è rivà na novità. Ah, l'è vera? L'è rivà na novità a la Place de la Concorde. Ah, sì? Ma addirittura. Cos'è? Na novità ecologista, na novità ecologista. Ecosostenibile. Ah, sì? Ecosostenibile. E tuti i francesi i ga fato: Sì, certo. Oh, na figata, na figata. Praticamente, sì, la Junta Comunale, la Junta, sì, la pensà, beh, invese de brusar la vècia, no? Sì, anche dopo. De installar na cagata, na, no, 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 na no, na menada de lumière, na menada de lumière, proietà sul mur de Arc, no? Sì, sul muro dell'Arco, sì. Sì. Ouh là là, na figata, na roba, na roba, ma na roba che te vedese. Praticamente, sì, appunto, la Junta Comunale la ciamà n'architet coi controbai, no? Sì, sì. Coi controbai. Sì, coi controbai. E l'ha dito: "Scolteme, volarisi far na figata de lumière, par brusar la vècia. Na menada con dei bei messaggi, coi draghi che spua el fogo, i draghi che brusa la roba vècia del 2023, e dopo tuta na roba bela par el 2024, no? Bela, sì. Mi sa che anche qua più o meno, gavì qualcosa de bon marcà in magazin?" De bon marcà. Capì? Prezzo conveniente. Da l'altra parte, "Arda", l'ha dito l'architet. Sì, guarda, guarda. "Arda", l'ha dito. Guarda. "Se ti veu, ghe me neo, che l'è bon de disegnar Paperin." Non ci credo. Sans copiar, sans copiar. Ah, Lilo Stitch, No, mica tanto, Lilo Stitch. Che te fa? Come Lilo Stitch? No. Ah, no, no, no. Sì. Per telefono, come fa a vederlo per telefono? I cagneti della Carica dei 101. Sì, ah, va bene, quello sì. Comunque, me neo el deve imparar a giocare con le laser. Sì. E col laser, no? Le laser. Sì, con le laser. E par na pipa de tabac, el te fa l'instalasion de lumière. Ah, sì, fa le luci, fa questo spettacolo di luci. Bello, bello. C'est bon, c'est bon. Invese par i test, ghe chiedem a Miss Italie. A Miss Italia. Parché parlem de la pace nel mondo. Ah, ok, ok. C'est bon, c'est bon. La fem. Sì. La ciamarem Brusa la vecia col led. Citasion del mio amico Brasa Querta. Brusa la vecia col led. Ma l'avìo vista? Eh, certo. No l'avìo mia vista. No, quella di Parigi no, quella di Parigi no. Na figata, na figata veramente. Ma dai, è venuta bene quella lì? Spetacolaire, strabiliante, da restar sans fià. Ah, sì, da restar cusì. Aspetta un attimo, ecco, sì. Sans fià, a boca verta. Eh, sì. M'è vegnù la pel de galen. Ah, sì. La pel de galen. Ma oui, la pel de galen. La pelle d'oca più che di gallina, sì. Ma te vedesi, ma te vedesi. Sì, ok. I draghi che spua le flambée. Le flambée. Le fiamme. I draghi, oh, i spua le flambée. Davvero? Che i buta via la roba bruta, no? Scrito appunto da Miss Italie. Sì, certo. Le flambée, e le draghe, e le draghe, e le flambée. Cusì, ah. Sì, abbiamo... Beh, abbiamo intuito, perché abbiamo visto qualcosa di simile anche noi. Finise le brute chose del 2023 e finalment arive le bele chose del 2024. Oh, che bello. E te senti i uselet. Sì. Biancaneve e i sete nanet. Sì. Pure loro. Che ariva, e dopo ariva el seren, sì, l'arcobalen, l'azur, e el pomerì l'è sempre azur pour moi, e nana, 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 instrumento. Sì, ok. E dopo na bela musica del Cirque de Moira Orfei, no? Ah, el Cirque de Moira Orfei, wow. Senti, na bela musica, sì, e dopo ariva tuto el seren. Bel, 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 na meraviglia, da pel de galen. Ah, Grand Marnier, Grand Marnier. Grand Marnier, ma Grand Marnier, ma... Ah, prima i era brut, adeso i è bel. Sì. Sì. Ah, un spetacul. Sì. Un spetacul. Sì. Ma i draghi, ma i draghi. Eh, sì. Fati ben. Sì. Fati ben. El so neo de l'architeto. Eh, no, l'architetto li va a fare. Che l'è bon de disegnar le papere. Sì. Senza copiare. L'è sta bravo, l'è sta bravo, però va. Sì, ok, grazie, grazie, Jean Don. Successo clamoroso, sì, ma c'era qualcuno, c'era gente, c'era, immagino, tanta gente. Immagino migliaia di persone, no? Uh, Grand Marnier, sarà sta 33 per l'organisator. 33 per gli organizzatori. 23 per la gendarmeria. Ma mila, 33.000, dico. No, 33. Ah, ok. Vabbè, insomma. Dai, con questo, Jean Don, con questo ti salutiamo. A tuta l'ora, a tuta l'ora. Spetacul, state lì. No, spetacul. In collaborazione con Autozai, Oxygenia, acqua arricchita d'ossigeno. Gruppo Kairos.